Awˬ ha ngaˇ maˬ, YoˇsehꞈZuhꞈ maˆ mawˬ ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 ka nehˉ 1 te leh 11 hk'a gaˬ. Yaˍkoˆ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ G'uiˬsha awˬ meh pa piˇ ve yoˬ. Yawˇ yaˇ paˍ 12 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ daꞈ jaˇ ve aˉ poꞈ tawˇ feuˉ piˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi bawˬ ve yoˬ. Teˇ haˉ htaˇ Yoˇsehꞈ zuhꞈ maˆ mawˬ leh, awˬ viˉ paˍ hui htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve, Teˇ nyi htaˇ ngaˬ hui lehˬ ti mi hk'aw lo caˬ k'aꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tsuhꞈ hpoˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ ngaˬ ve caˬ k'aꞈ lehˬ hteˇ leh huˉ sheˬ leh, nawˬ hui ve caˬ k'aꞈ teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ ve caˬ k'aꞈ hk'a caw zuhˇ lo chehˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ ve caˬ k'aꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ hpoˆ pui chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ leuˉ leh Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi bawˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, zuhꞈ maˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ awˬ nyi paˍ htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ nyi bawˬ jaˇ leh, yawˇ htaꞈ te luˬ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Awˬ ha hkawꞈ maˬ, Yoˇsehꞈ htaꞈ hawˇ caˇ leh awˬ ceˬ te tcuh ve, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 37 ka nehˉ 12 te leh 36 hk'a gaˬ. Yoˇsehꞈ ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ ceˇ caˬ hawˉ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ hui chehˇ sha chehˇ leh naˍ, yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ caˇ daꞈ chehˇ naˍ tehꞈ Yoˇsehꞈ htaꞈ ca nyi peu ve yoˬ. Oˇ htaˇ Yoˇsehꞈ vuiˇ kuiˬ lo laˬ chehˇ ve htaꞈ awˬ viˉ paˍ hui g'a mawˬ leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yawˇ veuꞈ taˍ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma oˇ ve htaꞈ k'ehˆ yuˬ leh, yawˇ htaꞈ naˍ bawˬ hk'aw yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ leh, ngaˬ hui teꞈ chiˉ g'a tuˬ maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, shu ceˬ te tuˬ yawˇ htaꞈ hawˇ caˇ veuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ, taˇ kaˍ paˍ gaˬ la leh Yoˇsehꞈ htaꞈ 20 htehꞈ hawˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ yuˬ leh, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ shehˍ leh awˬ pa Yaˍkoˆ htaꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ htawˇ, awˬ yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ htaꞈ haiˬ ve to nuˇ to shaˆ cheꞈ caˇ k'ai ve tehꞈ dawˇ leh nyi ma luˬ jaˇ ve yoˬ. Awˬ ha suhˍ maˬ, Yoˇsehꞈ leh haiˬ ve yaˇ miˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 39 ka nehˉ 1 te leh 20 hk'a gaˬ. Taˇ kaˍ paˍ lehˬ Yoˇsehꞈ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw Poˇtiˆhpaˍ laꞈ hk'aw hawˇ piˇ leh, yawˇ ve yehˬ hk'aw lo awˬ ceˬ te tcuh ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le daꞈ la uiˍ la ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh, yehˬ oˇ ve hk'aw nyiˇ haꞈ shaˉ paˍ awˬ hoˉ hpehꞈ la ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, awˬ kiˇ awˬ naˬ daꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve yehˬ shehˍ ma yawˇ htaꞈ hk'awˇ faˍ jaˇ leh, yawˇ geh ca zuhꞈ la tuˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yoˇsehꞈ lehˬ, daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ feuˍ daꞈ pehˍ daꞈ g'a ve pa taw, g'uiˇ tawˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Poˇtiˆhpaˍ ve awˬ miˇ ma lehˬ, yawˇ ve aˉ poꞈ htaꞈ tcuhˆ yuˬ taˉ leh, awˬ hpawˇ htaꞈ maˍ piˇ leh k'oˆ ve, Yoˇsehꞈ lehˬ ngaˬ geh ca zuhꞈ la tuˬ, ngaˬ geh bawehˇ hk'aw loꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Poˇtiˆhpaˍ htawˇ awˬ miˇ ma k'oˆ ve htaꞈ yonˍ leh, Yoˇsehꞈ htaꞈ jawˇmawˇ ve htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve yoˬ.